Mayap a oras, Labuad Kapampangan. 25 na la, karakal da na ring kekatamung Tegalugan, e. Mekatipun na ku naman ya, bista man mapilan ya pangaldo itang tauli kung Tegalugan, gagawa na ku naman. Mekatipun ku kasi, e. Okay, umpisan ta ne, ne. Ing mumuna, akamulatan. Ing akamulatan, mekad shared word ya ini, e. Pero para kanaku, ing mas manayun a Kapampangan, akagisingan, e. Pekadiin, pekadiin, Tegalugan ya ini. Pekatimid ya ing mas manayun a Kapampangan. Migkasya, mipagyu, ulyanin. Ing ulyanin, Tagalug ya pala ing ulyanin, e. Magulyan ya ing Kapampangan, okay? Babuy damo. Ing babuy, kasi ikit ku sinulat keng babuy damo, itang babuy, in-spell ne, U ya, e ya O, ne? Itang damo, U ya naman, babuy damo, ana. Pero Tagalug ya pa mu rin, e. Nung wari, inaliwa yang bagya ing spelling na. Pero ing mas manayun a Kapampangan, babing dikut. Okay? Ing bukid. Ing bukid, atin ku namang aliwang Kapampangan a daramdaman ku lang gagamitan ding bukid. Dapot para kanaku, marangle ing mas manayun a Kapampangan. Mahilig, ing mahilig, taganang Tagalug ing mahilig. Maburi ing Kapampangan na. Megulat. Megulat, Tegalugan ya ini, mipakirut. Dening aliwa, dening sabian kung tutuki, ditak mung pamialiwa na, metung mung letter keng spelling. Dapot atin la taganang katulid a Kapampangan, e. Ing minsan, paminsan-minsan, Tegalugan ya yan. Ala yang N dapat, misan ya mu. Pamisan-misan, okay? Ing pinsan, pinsan Tagalug ya. Ing Kapampangan ning pinsan, pisan, ala yang N, okay? Ing almusal, ing almusal para kanaku Tagalug ya. Ing mas manayun a Kapampangan, amusal, ala yang L, itang mumunang L, amusal, e almusal. Gansa, ing gansa, Tagalug ya naman, ing Kapampangan, galsa ya, e N, L ya, galsa. Okay, saging. Ing saging, Tagalug ya, ing Kapampangan, sagin ya, ala yang G. Okay. Oreta na pa mu pu, ta kumaba ne naman. Dakal a salamat keng kekayung pamanalbe kareng video a reni. Sana tatandanan tala sana bang kanita mas misane tamu keng pamangapampangan at pamanyulat Kapampangan, e. Nung e kayu komporme, pisabian tala, mag-comment kayu. Dakal a salamat pasibayu. Luid ya ing Kapampangan, mipangapampangan tamu.